Wunga mori nahu nggahi nggomi re, wati wara ma wa'u cepe ita sa'e ara dunia ke, raka ba made nahu nggomi ne'e ngupa rahi wali. Lain la Mali si ndaimu? Iyo, ncihi Ustad. Bune haba Ustad? Ngango ncau dunia e, mbei ja nomor HP-mu re. Ngena samporo. La Yuni labo la Yudi na ne'e ra nika. Tunti japu nomormu. Wa'ura. Nahum kape re. Masya Allah, wa'ur lu'u kapem lenga e. Ou japu mai la Yudi. Terima kasih lenga e. Yudi, datanglah, datanglah. Bau ncau ou kaim nahu Mali e? Yudi e, nggomi wa'ur setuju ba nahu. Harus setuju romom ni, nggomi wa'ur lampa ulu ore, ti edam penampilan? Mantap. Wa'ur cocok. Cocok poda. Cocok aba Yuni. Ake wara osu ke di ngaham samba'a labo la Yuni nggomi re. Ain mpa'a ngango mena. Lao dula ra, nuntu penampilan, kone honggo wati woko tahona. De macam-macam rawi dunia ke, au susa kai nggomi re? Tiwara susa kaiku mada sa'e. Syukur alhamdulillah. Nggori topa ku iwana ba ita mada re sa'e, tampu'u ede dua kali sanai ku do'a wea mada ita, setelah satuju ba ita mada di menikah labo Yudi, 10 kali sanai ku sa'e nggadu ba mada do'a wea ru'u ita re. Tidu ntau ku susa mada. Lain ja do'a coam nggomi ru'u nahu re? Wati ta. Kombi si manusia zaman ake ke wunga wara ne'e mpa caru elina. Na lai mada sa'e. Di ngoa kataho ba nggomi la Yudi, kau uru kataho ana ndai tolu na. Ana ndai tolun de tanggung jawab sia. Watis kabua katahon ana nahu re, na eda ku mai buci karu'u ba nahu honggon satobe re, nahum ngoa wa'umu. Ma'alum nika la'o janda harus ntaun resiko. Weli sabua, raka dua mbua. Weli sabua, raka tolu mbua. Ma tani poda re, weli sabua, raka 10 mbua. Tani di uru ede re, tahop ngupa lao makalai re. Moda supu wedu kai, pala suku ra la Yudi ka raka na nggomi re tolu na anam mpa wi'i wea ba nahu. La Yudi ke na nikas labo nggomi karna harta nggomi ra wi'i wea ba nahu, maka wi'i la Yudi re paki, hempaskan dia, buang dia, singkirkan dia, pala na ngawas uru ana nahu, nika wea, nika labo. Tisi wara piti wa'a kaina co'i, wara oto ra wi'i wea ba nahu ru'u nggomi re, pala ain landa sara'a ni, landa pa bemo monca ede. Di nika kai menam re, tisi wara poda di wa'a kain co'i sia kani. Pala fiki wali si ba nahu ke, masa sia ma bona aka di wa'a wea ba nggomi co'i ndo? Pala tiwara bune na ni, tiwara bune na. Karna sia ba ne'en ibadah, nggomi rau ba ne'em ibadah re, tiwara bunen karu'u lalo ra. Di dahu wali kai ba nahu ke Yuni, waraku ama cempe ke ma da kasi ade di ana cempe, waraku ina cempe ke ma da ca'u kone mbei oha ana cempe na. Ndede si la Yudi pede re, wi'i paki lalo, ngupa makalai. Ngupa ma jenggo sakali, ain ngupa ma tuta kola wali. Pala ma jenggo zaman ake ke, poligami ku uri na, lao ra nika ra labo la Yudi ka. Hore, loa nika wali, hore, loa nika wali, hore.